ဝ့ၢ်လၢလံထိတ်ကိုရီးယားထံခံ ခပ်ပြန်ထံခံပူၤဒံး စုမုၢ်ခၣ်ဃၣ်ထံခံယီၤ နုာ်လီၤစ့ရၣ်အ့ၣ်ဂီၢ် ကိၣ်မၤအလၣ်အနံၣ်လၢဂံၢ်ဒဲး မွဲစုမုၢ်ခၣ်ဃၣ်ထံခံယီၤ ကမၤဂၢ်ဂီၤဝဲအဂီၢ် ကထိၣ်လၣ်အံၤဝ့ၢ်လၢ အမ့ၢ်ဂၢ်ဂီၤနီၤအဂၤအိၣ်လၢ သိဝ့ၢ်ဖၣ်သုးခီၣ်စၢ် ခပ်ပြန်တၢ်ဃွါရိၣ် လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 9 သီ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤအသိး ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. ထီၣ်ဝ့ၢ်လၢလံထိတ်ကိုရီးယားမွဲ ခပ်ပြန်ထံခံလၢနနၢၤယီၤ စုမုၢ်ခၣ်ဃၣ်ထံခံ နုာ်လီၤစ့ရၣ်အ့ၣ်ဂီၢ် 20 အဘျၣ်ဒဲး မၤအလၣ်အနံၣ်ဒၣ်စၢဝ့ၢ်အတၢ် အဝ့ၢ်လီၤထါနီၤလီၤ. မွဲနုာ်လီၤစ့ရၣ်အ့ၣ်ဂီၢ် မၤအလၣ် စုမုၢ်ခၣ်ဃၣ်ထံခံယီၤနီၤ ထံခံစၢ်မွဲ ကိုရီးယားထံခံတနိၣ်သိး အနံၣ်စ့ရၣ်အဂၤ ဘၣ်ဆၣ် ခၢၣ်ဒုးစမါလၢဒဲး ထိၣ်ဃၢၤဃုာ်ဒီးမၤဝ့ၢ်ဒဲးအတၢ် စဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဖၣ် ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. အီးကထိဘၢၣ်လါ 15 တၢ်မုၢ်နံၤတၢ်အိၣ်မွဲ ခပ်ပြန်ထံခံပူၤဒံးအသိး ဖီၣ်ထီၣ်စုမုၢ်ခၣ်ဃၣ်ထံခံလၢဖးဒဲး ဘၣ်ဆၣ် လုၢ်ခၣ်ဖးပနီၣ်နီၤ ခပ်ပြန်ထံခံဒဲး ကိုရီးယားထံခံတနိၣ်သိး ကအနံၣ်စ့ရၣ်ဝ့ၢ်အတၢ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထါဝ့ၢ်ဒဲးနီၤလီၤ. မွဲ NUG အဆၢ ကိုရီးယားရှါနုာ်လီၤရိကစၢ် နံၣ်လၢမွဲ စုမုၢ်ခၣ်ဃၣ်န့ၣ်ထံခံယီၤ အခီၣ်အထၢလၢပာ်ဘၣ်ဒဲး မၤအလၣ်အံၤအနံၣ်နီၤအတၢ် ထီၣ်ဝ့ၢ်လၢလံထိတ်ကိုရီးယား ခပ်ပြန်ထံခံပူၤဒံး လီၤဝ့ၢ်နီၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်လၢဆၢအဂၤအံၤတၢ်ယီၤ လံထိတ်ကိုရီးယား ပဒုၣ်နီၣ်မွဲ ဖံးထၣ်အံၤအခွံၣ်နီၤအဂၤ လီၤကၢဝ့ၢ်ဒဲးနီၤလီၤ. ခပ်ပြန်ထံခံပူၤဒံး လီၤဝ့ၢ်အသိး ထံခံနံၣ်ခါ အဲၣ်ဒိးတၢ်ဘၣ်လၢဃိၣ်စၢၣ်အသိး လံထိတ်ကိုရီးယားထံခံဘၢ ခပ်ပြန်ထံခံပူၤဒံး ဂဲၤထီၣ်ဆူအဂၤ နွံလါဘျဲၣ်ယိၤနီၤအဂၤ ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ.